राम राम जी, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? इक्खी तुस सारे नरोए होगो, सत्ते साने होगो। डुग्गर सीरी यूट्यूब चैनल उप्पर तुंʼदा सारें दा मलाल ऐ। अज्ज लौह्के आह्ले ब्लॉग च तुंʼदा सारें दा मलाल ऐ। अज्ज तुसेंगी अस दस्सन लगे आं इक मता गै शैल, 21 फरवरी 2026 बʼरे दे बिच लोका दा प्रोग्राम होएआ हा फाउंडेशन डे उप्पर, जिʼनें मता गै शैल इक कार्यक्रम कराया, जेह्दे बिच असेंगी बी न्योता दित्ते दा हा। पूरे जम्मू कश्मीर पासै जिन्ने बी बड्डे बड्डे मन्ने तन्ने दे आर्टिस्ट हे, सिंगर हे, राइटर हे, कलाकार हे, जिंʼदे बिच बी हर चीजै दा टैलेंट हा, उʼनेंगी स्टेट लैवल उप्पर अवार्ड दित्ता गेआ, नेशनल स्पिरिट डे। होर कन्नै कन्नै इक बहुत बड़ी संस्था ही, जिंʼदा में दिलै दी गैह्राइयें कन्नै धन्नवाद करना, जिʼनें असें सारें गी अपने काबल समझेआ। बहुत बहुत धन्नवाद ऐ तुंʼदा सारें दा, केशव सर हुंदा। फ्ही अस पुज्जी गे अंदर, एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ना शैल हाल बने दा हा। मते गै सारे इत्थै लोक बैठे दे, अवार्डी बी बैठे दे हे, बड्डे बड्डे आर्टिस्ट, कलाकार, सिंगर, राइटर, कॉमेडियन, जेह्ड़े बी यूट्यूब पासेआ कम्म करदे न जां फ्ही फील्ड उप्पर कम्म करा करदे न, उʼनें सारें गी इत्थै अवार्ड दित्ता गेआ। ते कन्नो कन्नी फ्ही साढ़ा बी नांऽ लेई लेआ उʼनें। एह् तुसेंगी पता, में बल्लें बल्लें टुरदा जा दा हा, ते जेल्लै मेरा नांऽ लैता, में इक लौह्का निक्का मुट्टा इक कवि आं, राइटर आं। जेल्लै मेरा नांऽ लैता ते मिगी मता गै शैल लग्गेआ। मिगी इʼयां लग्गेआ कि बीके, तूं कोई शैल कम्म करा करदा ऐं, तुगी होर बी कम्म करना पौना ऐ। इत्थुआं मिगी मती गै शैल मोटिवेशन थ्होई। फिर में स्टेज गी बंदेआ, बंदियै स्टेज उप्पर चढ़ेआ। इत्थै बड़ी बड़ियां हस्तियां हियां, केशव सर हुंदा मता मता धन्नवाद। जेह्ड़े एडमिनिस्ट्रेशन दे बड़े बड़े जेह्ड़े कार्यकर्ता हे जां फ्ही मतलब बड़े बड़े पुलिस अफसर हे, होर में टूरिज्म डिपार्टमेंट दा बी मता मता धन्नवाद करना, जिʼनें मिगी अपने कोल सद्दियै, केशव सर होर एह् जेह्ड़े पुलिस आह्ले सर न, एसएसपी सर, इʼनें मिगी अवार्ड दित्ता। अवार्ड देने च मिगी मता गै शैल लग्गेआ। होर बड्डी गल्ल एह् ही कि स्टेट लैवल उप्पर एह् अवार्ड होएआ। जम्मू कश्मीर पासै जिन्ने बी बड्डे बड्डे राइटर हे, उंʼदे राइटरें बिच्च, कवियें बिच्च, जां फ्ही कोई सिंगर न जां फ्ही किसै बी चाल्ली दे कम्म करा करदे न, उंʼदे बिच्च बी तुंʼदे लौह्के भ्राऽ दा नांऽ दर्ज होई गेआ। फ्ही मिगी अवार्ड थ्होएआ। में मता गै ज्यादा खुश हा। खुशी इस चाल्ली दी ही कि मिगी अवार्ड थ्होएआ, होर मिगी लग्गेआ कि में अपने ग्रांऽ दा नांऽ, अपने म्हल्ले दा नांऽ बी रोशन करी सकनां। फ्ही मिगी इत्थै लब्भी गे परवेज अहमद, जेह्ड़े मते गै शैल डोगरी कॉमेडियन न, बड़ा हसांदे न, बड़ियां शैल शैल वीडियो बनांदे। जेल्लै इंʼदे नै मिलेआ, मिगी मता शैल लग्गेआ। इʼनें आखेआ, "मिगी बी अवार्ड थ्होएआ, में बी डोगरी बिच्च वीडियो बनाना होन्ना।" फ्ही साढ़ी दोस्ती जेह्ड़ी इन्नी गैह्री होई गेई, फ्ही असें इक दूए दे गले लग्गे, इक दूए दे, मतलब, बड़ा गै शैल परवेज भ्राऽ उंʼदे नै लग्गेआ। केह् सनां, मेरे कोल कोई बी उंʼदे बास्तै लफ्ज निं ऐ। ओह् स्माइल बड़ी प्यारी ही इंʼदी। ते एह् दिक्खो, फ्ही मिगी अवार्ड थ्होएआ डुग्गर दे रतन, जेह्ड़ा अवार्ड थ्होएआ 2026 बʼरे दे बिच्च। ते फ्ही जित्थै असेंगी अवार्ड थ्होएआ, एह् तुस दिक्खी सकदे इत्थुआं दी हरियाली, इत्थुआं दा जेह्ड़ा इन्वायरनमेंट ऐ, इत्थै मते सारे भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तर। जेल्लै अस अवार्ड थ्होएआ बाह्र आए, फ्ही रुट्टी दा टैम बी होआ करदा हा, कोई बचारा फोटो खिच्चा करदा हा, कोई सैल्फियां लै करदा हा। ते एह् जेह्ड़ा तुस बाग बगीचा दिक्खा करदे ओ, एह् बी बड़ा शैल बने दा हा। गड्डियां बी लग्गी दियां हियां, इक्कै पासै पार्किंग, दूई पासै बी इत्थै पार्किंग ही। ते फ्ही में बाह्र गेआ, में आखेआ, "चलो, बड़ा गै शैल व्यू लग्गा करदा।" में दिलै च सोचेआ, में, "चल, अपने भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तरें गी एह्दा व्यू दस्सेआ जा।" एह् जेह्कड़ा अवार्ड शो होएआ, जम्मू दे बिच्च होएआ, कनाल रोड, एह् अपना तलाब तिल्लो आह्ली बक्खी, एह् समझी सकदे तुस, जेह्दा नांऽ हा एएसआईआर, इʼयां किश नांऽ हा। हून में जूम करने दी कोशश करना, जूम बी कीता इत्थै। हून फ्ही सारे अस कट्ठे रुट्टी लगे खान। मिगी मता शैल लग्गेआ कि बड्डे बड्डे आर्टिस्ट, बड्डे बड्डे तारे साढ़े जम्मू कश्मीर दे, उंʼदे बिच्च असेंगी इʼयां रुट्टी खाने दा बी मौका लग्गेआ ते बड़ा गै शैल लग्गेआ। सीएसआईआर आईएमएम दे बिच्च एह् जेह्ड़ा ऐ प्रोग्राम कीता गेआ, अवार्ड शो कीता गेआ। होर में तुसेंगी सच्च गल्ल सनां, में केशव सर हुंदा मतियां गै दिलै दियें गैह्राइयें कन्नै धन्नवाद करना, होर एडमिनिस्ट्रेशन दा बी में धन्नवाद करना, कन्नो कन्नी में धन्नवाद करना, जेके टूरिज्म डिपार्टमेंट दा बी धन्नवाद करना, जिʼनें मिगी नवाजेआ। लौह्के आह्ला ब्लाग करने अस इत्थै खत्म। राम राम। ब्लाग होई गेआ खत्म, ते सारे जने अपने लौह्के भ्राऽ गी हौसला देओ। राम राम जी।